Ta mülepan tüfa mew, konün pu Kudi, chew tañi trawpeyüm ta lafken engu, tüfachi keko lafken, Kudi pingey ta wingka mew, fey ta mülepan. Fachantü witrankontumekepafiñ tüfachi lafken, feymu fey ta welu ta wüne chalikünuan, chaliafiñ ta ngen lafken, lafken fücha, lafken kushe müleymün, lafken fücha, lafken weche. Anüleymün tamün rangiñtu lafken, anüleymün tami llangka wangku kura mu, lafken fücha, lafken kushe müleymi, ngeyküf lafken fücha, ngeyküf lafken kushe. Ngülümkofe fücha, ngülümkofe kushe müleymi. Püramkeymi tami tromü, nakümkeymi tami llawllawenu, llawllawenu fücha, llawllawenu kushe. Füshkümtu mapukeymi, üremtu mapukeymi müleam ta mongen. Fachantü ta witrakontuniepaeyu, feymu ta chali-chaliyepaeyu tañi kümelkaleam ta mapu, kümelkaleam ta lelfün kom. Mari mari kom pu che, kom pu wenüy, mapuche ka kom pu wingka pekelu tüfachi programa. Kom eymün llowaymün kiñe küme poyen chalin, kümelkalelmün fey ta küme dungu, welu mülele kutran, mülele lladkün, newentuleaymün kom eymün pu peñi, pu lamngen, kom pu wenüy. Así es, un saludo afectuoso a todos ustedes, amigos televidentes. En este horario estamos con ustedes con distintos temas de conversación, a veces con un invitado, y cuando no es posible, con Florencio siempre abordamos algún tema de interés. Hoy hablaremos sobre lo que está ocurriendo con la tierra, el cuidado que debemos tener con la naturaleza, que es nuestro hogar. Peñi Florencio, ¿por qué no nos explica el sentido de la palabra mapu? ¿De ahí viene mapuche o mapunche? Feley, peñi, mapu ta rume ta niey fentren dungu ka. Mapu ta fentre amulngeafuy ta nütramyengen mu, mapu mu kam ta mülelu, müley ta kom mongen. Mapu mu ta müleiñ taiñ chengen, mapu mu ta mongeleiñ, mapu ta ka elueiñmu ta dungun, fey mu ta nieiñ taiñ mapudungun pingekey. Ka mapu mu ta ka müley, mongey ta kom wesakelu, kulliñ, üñüm, ketran tripay mapu mew, mongeam tati. Kachu tripay mapu mu, llegi mapu mew, fey mongey kulliñ. Kom mongewe llegi mapu mew, fey mu fey ta rume ta kuyfi mu ta rume poyekefuy tañi mapu ta pu mapuche, fey ta ñuke reke, peñi reke, lamngen reke trokikefuy, küdaway tañi mapu mu, witratripayay tañi wülngiñ ruka mu, ngillatukünuy, chalitukünuy, küdaway tañi mapu, chalitupuy, ngen mapu mew ngillatupuy tañi müleal tañi ketran, küme llegael, küme tremael, küme rayal, küme fünael, kom ta feypikefuy ta mapuche kuyfika. Fey angkantu fey katrüy tüfachi dungu, fey ta newe felewelay fewla, peñi. Feley. En wingka dungun, estimados televidentes, podemos decir que la tierra es nuestra casa, ¿verdad? Porque es el lugar donde vivimos, es el lugar donde hacemos toda nuestra vida. Y por lo tanto, como la tierra es nuestra casa, también tenemos el deber de cuidarla. Cuidar el medio ambiente es una responsabilidad del cual ya nadie hoy día hace caso, ¿no? La relación del hombre con la naturaleza está en crisis. El campesino se da cuenta que la tierra ya no es generosa porque se le ha sobreexplotado. Hay lugares donde la tierra ya no da el agua necesaria para la vida y todo es responsabilidad del hombre. Del hombre, cuando decimos del hombre, ¿no es cierto?, hablamos responsabilidad de las personas. Feley, peñi Florencio, rüf rakiduamngen mu, lladkünngey, peñi, ¿feley kam felelay tüfachi dungu? Feley, peñi, küme inaduamngen mu dungu, küme rakiduamün mu, küme inarumengen mu ta rüf feley ka. Fey ta felewey ta fewla, weñangkünngey, lladkünngey ta kintuwülngen mu mapu. Kisulelu reke ta müley mapu, ngewelay ta mawida, fitruwelay ta mawida, ngewelay ta wingkul, fitruwelay ta wingkul, fitruwelay ta ko, trayen ko, lewfü kom, ngewelay ta küme neyen mapu, küme würwür mapu, wülpefulu küme newen, wülpefulu küme mongen. Fey mu fey ta lladkünngey, weñangkünngey, fey mu taiñ kom ketran ta newe kümewelay, chodnagmekey ketran, angkünagmekey, kutran ketran müley, kutran kulliñ müley, kutran üñüm müley, ka iñchiñ taiñ chengen ka kutranküleiñ ka ñochingey taiñ lalen. Kümewelay longko, kümewelay foro, kümewelay mollfüñ, wüyü longko mekeiñ, chumeken chumekey che fewla, amuyefuy lawentuwe ruka mu, pelay lawen kiñeke, fey felewey fewla, felen mu mapu, ngewelay ko, arküy trayen ko, arküy menoko, arküy lewfü, ngewelay chew ñi pütokoam kulliñ, chew ñi pütokoam kom wesakelu, chew ñi pütokoam, füshkümuam, müñetuam che ngewelay ka, podi ka ko lewfü, fey ta kom ta che, tüfachi che niewenulu kimün, fey niewenulu kümeke ngülam, niewenulu kümeke kimün tañi femün ka. Wedalkay, muntukafi ti ko, ngenkawi ko mu engün, ngenkawi mapu mu engün, fey muntuyngün, fey mu fey ta feley fewla, fey ta chaw, wenu chaw, wenu kushe, fey ta wiñowitraniey tañi ko. Femngechi ta adkintuiñ ta iñchiñ taiñ doy inarumel tüfa, peñi, fewla. Feley. Feley, vamos a escuchar a continuación un poco de música y vamos a mostrar también un poco el paisaje donde vive Florencio en este lugar que se llama Llicán, Llicán Mapu. Mari anay, mari, mari, fill mapu tuy ngayu, dunguyengen anay, mari, mari anay, mari, mari, rakiduamkellefun am, mawüntre kay anay, pikellefun em anay, fill mapu kay anaw, dunguyengeturkeyu, iñchiñ mu ngayu, dunguyengelleyu, mari. Rakiduam anay, mari. Rakiduam ananay, mari. Chumayu ama, mari, anay. Kiñe nagay elbul mingami, kuñi ball piwke, mari. Mari, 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 mari. Piyetulleyu anay mari, piyetulleyu mari anaw, tiyechi mapu mew kay nga katrürumelleliyu kay mari, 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 mari. Antungeliyu kay nga nay, chawakonay mu kay naw, pipiyengelleliyu mari anay mari, mari. mari, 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 mari. Dunguyengetulleyu, dunguyengetulleyu, fill mapu rupay nga, ayu dunguyengenay, mari, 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 mari. Mari. Chew konaymu ama, chew konaymu ama? Makewe pingey mapu mew, Makewe manga konalu iñchu. Piafiyu mari, welu konalafiyu, welu konalafiyu. Chumngechi kay inaramtu, yawülngeliyu rume mari. Mari mari, mari mari. Amukatuayu anay. Iñchiw welu tüfachi mapu feypingey Likanche, Likan? Likanche pingekefuiñ ta kuyfika. Chew che amuy ta tüfachi che tripay kamapu, chew che eymi peñi, pingey kiñe peñi, iñche ta Likanche pikefuy, Likan mapu tuwün pikefuy. Ya. Chew rume amuiñ kuyfi, fütakeche amuyngün ñi eluwün mew, ngillatun mu, fey pengeyngün, tüfey üyew ñi küpalen pu Likanche pingekefuy. Fewla fey ta, fey pu wingka ñamümfi tüfachi üy, fey ta chew che eymi, ¿de dónde viene? Vengo de la comunidad Juan Huichaqueo Licanqueo, pingetuy fewla engün. Ya. Fey ñami ti Likan. Ya. Fey iney, welu ineyngefuy feychi Likan, Licanqueo, feychi wentru? Chew tuwfuy? Newe kimfalay, iney rume kimlay feychi historia. Iñche pichi inaramtufin ñi ellaka mu, fey ta, fey küpay üyew mu Barros Arana püle, pichiwentrungelu, fey küpay fapüle, küpalngey pingeki. Ya. Fey pu gringo, fey ti iney pingeke, Faúndez kam, tuchi pechi may, fey hay una confusión müley fey ti mu, Lavandero, fey yalltukuy kiñe mapuche domo mu, mapuche üllcha mu, pingey. Ya, ya, ya. Fey mu fey después püñeñlu piam ti üllcha domo, fey wemüngetuy, kuyfi ka femkefulu ti pu riku, fey tremi ti pichiche, pichiwentru, fey ti pu gringo mu, fey ti ngen fotüm, fey yewentukufi. Fey ti pu lafkenche piam amukefuyngün kuyfi, fendealu challwa, luche, kollof, hasta Temuco pukefuyngün. Ya. Fey ti, fey mu piam, fey ti gringo mu, fey mu kansatul pukefuyngün. Fey mu wenüykawingün, fey mu fey küpaletulu ti pu lafkenche, fey mu fey inantukungepay ti pichiwentru. Pichiwentru pingey. Fey, ya, fey ti küpaleyew ti lafkenche, fey ta püle fey elngerpay faw Likan. Ya. Elngerpay konawfalu walu, fey mu fey trempay, después fütra wentruy, fey kurengey, fey rupay ti mensura pingey, fey ti entrega de título de merced. Ya. Fey mu fey kurengefuy dew, fey mu fey kasike koni. Amerkale. Fey mu fey ta, fey nüy tüfachi üy Juan Huichaqueo Licanqueo pingi. Tüfachi comunidad. May. Ya, ya, ya. Por la madre, ñuke mu, fey ti domo piam, fey küpafuy üyüw Comuy dicen, Quinque, fey püle müley tati pu Licanqueo. Ya. Fey püle küpafuy, fey feychi üy tukuy. Luka welu fey ñi gringo üy, fey tukulelngelay. Fey mu fey fanten mu petu, tunten generación rupapechi tati tunten pataka tripantu dew, de 1900 hasta ahora, ¿no? Ya. Petu tripake, y de repente aparecen pichike karüngeki, pichike mapuche faw, esa familia, Huichaqueo. Ya, wingka reke. May, de repente azulngetuki ñi engün. Ya. Y feychi sangre petu wiñotuley. Ya. Bien, pues, peñi Florencio, bueno, pero retomemos la conversación, ¿no? Eymi feypimi nga fewla ngenkawküley ko mu che, ngenkawküley mapu mu che, ¿ya? Ese, dijéramos, ¿no es cierto?, ese respeto que antes había por la tierra, ¿verdad? Hoy día como que ha ido desapareciendo un poco, ¿no? Y entonces, peñi, a mí me gustaría que pudiera explicar tres conceptos mapuche que tienen que ver no solamente con el respeto a la tierra, a la naturaleza, sino también con el respeto entre nosotros los seres humanos. Ekuwün, ¿ya? Después, ipangentu, y ngenkawün, chemanchi. Ekun ta iñchiñ fapüle lafkenche, ekun viene de respeto. Ya. Ekun, may, respeto. Ekun. Fey ta kuyfi ella pichichengey dewma, dewma tremküley, dewma kimkoni pichike che, pichike wentru, pichike domo, dew kimelngekefuy tañi ekuchengeael. Ekuafimi tami laku, ekuafimi tami chuchu, tami kuku, ekuafimi tami peñi, tami wünen peñi tati, ekuafimi tami lamngen, wünen lamngen tati, ekuafimi fütakeche, küme dunguafimi, chaliafimi, pingekefuiñ kom ka. Ya. Ekun, respeto, tiene que respetar. Respetar a los mayores, a los abuelitos, a la abuelita, respetar al hermano mayor, respetar a la hermana mayor, respetar a las personas, saludarlo, saludarlo bien. Eso nos aconseja. De eso viene del ekun, que es respeto, que era uno de los primeros que le enseñaban a los niños o niñas, ya cuando tenía su proceso de conocimiento. Ya. Algo muy importante para las buenas relaciones comunitarias, pues, ¿no es cierto? Felefuy pu peñi. Buenas relaciones entre familiares, en la comunidad, pero también con la naturaleza. Fey mu fey llemay fey kiñe pichiwentru, kiñe pichidomo, weche wentru, üllchadomo, fey ekuchengey, fey ka poyengey pu. Müna küme pichi üllchadomo ngati, müna küme pichiwentru ekuenew, müna küme chalienew nga, iney pechikeiñ fotüm ka iney pechikeiñ püñeñ, a, feychi wentru, fey küme wentru ngati, fey mu llemay küme fotüm niey, a, feychi domo tati küme domo ngati, fey küme chengey ñi püñeñ pingey. Felicitaban, ¿no? Ese niño joven que me habló tan bien, con tanto respeto que me saludó, "¿Hijo de quién será? ¿Hija de quién será?". Entonces preguntaba, ah, hijo de esa, ah, buena persona, por eso su hijo también así. Entonces todo va en coordinación, ¿no? Que hoy día eso se ha perdido, hoy día creo que los padres jóvenes hoy día eso no, ni por si acaso le enseñan a los hijos, ¿no? Se ha perdido eso hoy día, se ha perdido, pues, se ha perdido esa forma tradicional de enseñar, ¿ya? Y el otro proceso del ekun también hacia la naturaleza también, pues, respeto hacia la madre tierra, respeto a la vida en general, lo que existe. Ya. Entonces también, chew rume amualmi, ekuafimi mawida, ekuafimi lewfü, wingkul, mawida, seriñ, lafken, felen konpulayaymi, wüne chalipuafimi lafken, ütüftukupuaymi kiñe pichi kura, wel yenieaymi mürke rume, ti fuñfuñtukupuaymi mürke, wel nienulmi chiñay ropa, fey ütüftukupuaymi lafken mu, lewfü mu, mawida mu, fey küme llowaymu ngen mapu, ngen mawida, ngen lafken, fey ta küme miyawaymi pingekefuy iñche, ¿no? Ya, ya, ya. Entonces, el respeto hacia el respeto humano y el respeto hacia la naturaleza. Fey, fey, ipangentu. Ipangentun es convidar. Ya. Convidar. Ipangentuay, yo tengo un poco de papa, tengo un poquito más, y le convido a la gente. O tengo carne, maté un corderito, maté un chanchito, bueno, a un pedacito a mi peñi, a mi vecino. Eso se hacía antes. Ya. Ipangentuwün, el convidarse, el compartir. Compartir. Claro. Illukey ta che, decían, desea la gente, ¿no? Ya. Entonces, a los vecinos. Ipange, bueno, y feychi dungu ka ñami ka, ¿no? Ñami fewla, ñami fewla. Como se dice, cada uno mata a su chancho nomás. Claro. Sí. Mi abuela ipangentu, bueno. Ya. Igual al mapu, ka ipangentungey, wüne pütrütukungey, putuay che, mushay che rume, wüne wütrunatungey mapu mu, ka ilo, ka iyay ilo che, kiñe füti presa ütrüfentungekefuy mapu mu, misha, misha fiñ mapu, mapu ñi elel tüfa ketran, mapu ñi elel kulliñ tüfa, pikefuy fütakeche kuyfi. Ya. Eso se perdió hoy día. Y también, peñi, antes, como la tierra era comunitaria, ¿no es cierto? Iney no rume ngenkawkelafuy chem no rume. Ngenkawün, la palabra ngen, dueño, ngenkawün, adueñarse, y adueñarse de lo que no les corresponde. Y en la cultura mapuche, en la sabiduría mapuche, o podríamos hablar hoy día de la filosofía mapuche, eso era que el Ngechen, Chaw Ngechen, eli kom pu chakelu, ka ñi comientu taiñ mongeam. Kiñe che rume tüfa iñche ta pinoalu. Ya. Fey mu fey ta mülefuy tüfeychi dungun iñchiñ. Ya. Iñchiñ taiñ mapu, iñchiñ taiñ kulliñ, iñchiñ taiñ ruka, siempre hablaban en la pluralidad. Ya. Iñchiñ, nosotros, nosotros, no yo. Nuestra tierra. Hoy día hablamos de yo grande con mayúsculas, mi yo, ya, mío. Antes, nuestra tierra, nuestra casa, nuestros animales, nuestro sembrado, todo de nosotros, entre la familia o comunitariamente, porque todas las tierras antes vivían en comunidad. Ya. Ya. Cuando, como había tanto campo antes todavía, ¿no? Y decían: "Tüfa püle nietuayiñ kulliñ, ta ti vecino, tengamos los animales por este lado y por este lado vamos a trabajar". Y ahí los vecinos, todos tenían sus animales, caballos, ovejas, juntos, nadie robaba, nadie hacía nada, ¿no? Ya. Entonces ahora, no hace poco, cuando empezó todo esto hoy día, que no se puede ya. Si llega un chanchito allá, no vuelve más. Pero originalmente no era así. No era así. Entonces, todo, ya, se compartía. El mapuche entendió que Dios, el Ngechen, creó todo para todo, para sus hijos. Nadie debiera adueñarse de la montaña, del río, del mar, nada, ¿no? Todo. Ya. Todo lo que existe es para todos, para todos, para que todos podamos vivir bien. Claro. ¿No? Bien, escuchemos un tema, ¿verdad? Mirando un poquito cómo es el paisaje en este tiempo. Kayalkantape, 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 kuñiwale kore peñengenem, peñengenem, peñengenem. Manakame kay, manakame kay, peñipiwün. Manakame kay, mallipiwün, peñengenem, kamam, kamam, chumkam. Tawini, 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 pimangeni, kuñiwale piwke, peñengenem. Wangen mone piwke, peñengenem. Ngatramtu, ngatramtu, mekini, kuñiwale piwke, peñengenem. Peñengenem, kamam, kam, kam, kam. Manakame kay, manakame kay, peñipiwün. Peñiwün müten, peñipiwlay. Manakame kay, peñipiwün. Peñengenem, kamam, kam, kamam. Manakame kay, manakame kay, tawpiwün. Peñiwün müten, peñipiwlay. Mallawün müten, mallipiwlay. Peñiwün müten, peñipiwlay. Peñengenem, kamam, kam, kamachum, kamam, kam, kam. Tawini, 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 pimekene, kuñiwale, piwke, peñengenem. Wangen mone, piwke, peñengenem. Ngatramtu, ngatramtu, mekene, kuñiwale, piwke, peñengenem. Peñengenem, kamam, kam, kam. Manakame kay peñipiwün, manakame kay mallipiwün, peñengenem, peñengenem, kamam, kam. Tüfini, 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 pimengeni, kuñiwali, kore, peñengenem. Kayalkan tüfe, kayalkan tüfe, kuñiwali, kore, peñengenem. Wangen mone piwke, peñengenem. Ngatramtu, ngatramtu, mekini, kuñiwali, piwke, peñengenem. Peñengenem, peñengenem, kamam, kam. Bien, peñi Florencio, ¿no es cierto? Pero, bueno, hemos hablado de estos valores tan importantes en la vida mapuche, el respeto, el compartir, el espíritu comunitario, algo que se ha perdido hoy día, ¿no? Pero también yo creo que es bueno hacer alguna reflexión respecto de la sobreexplotación de la tierra. Ya eso ha llevado a que hoy día, de alguna forma, hemos cambiado la flora y fauna. En mapudungun, ¿no es cierto?, podemos decir, ngewelay mawidantu, chake mawidantu ngelay, re pino engu eucalipto müten müley fill püle. Fewla pepi kintungekelay, changle ngelay, pütru, pütru parece que se dice, peñi, es una... Pütro. Pütro y püke. Püke. ¿Ya? ¿Qué son eso, peñi? El pütro. Pütro fey ta tripakey ta mayu küyen mu, abril küyen mu, wüne mawün mu, fey tripakefuy, lingarkefuy mapu pütro mew, wingka dungun mu callampa pingey. Callampa. Fey ahora tiene otro nombre, ¿cómo le llaman eso? Que se vende en los supermercados ahora. Ya. Tiene un nombre muy especial. Ya. Ay, siempre pingey llama. Ahora se cultiva, ¿ya? Kuyfi fey ta tripay ta lingari mapu, fey kintungey külko mew, pu domo tripay kintualu pütro. Ya. Fey kiñe challan tukungey, sebolla engu, frito, mallu poñi engu, anay trapiñmangey. Ka angkümngekefuy piam. Ka fey. Fey kümey, kümey, kümey. Ña kümeyael. Ya. Ka fey ti funan mamüll mu, fütake koywe mu, koyam mamüll mu, na tripakefuy ti pütro, hasta jan pütro pi, chem. Püke, püke. Fey tosküley, igual que callampa, welu tosküley, antes fey kiñeke külko yengeme, fey wadkümtukungey, ka femngechi dewmangey, korüngey, hasta trawaka reke, motolli yengelu, füringey, sebolla künungey, hasta empanay pu domo. Fewla ngelay. Ngewelay. Ngewelay. Chanzu. Chanzu. Chem anta fey chanzu? Tripay külantu mew, el changle pingey. Ah, changle, wingka mu, changle. Changle pingey, mapuche chanzu pi. Chanzu. Pi changüllkülelu kay amuy. May, may, may. Chanzu. Tuke tripay, fey kintungey ka ña kümeyael mongeche. Fewla fey ta ngewelay, ngewenulu kay mawida. Re pinu müley, re füre, tripawelay pütro, püke, tripawelay püke. Chem anchi püke? Püke fey tripay koyam mu, pipen nga, koyam mu, koywe mamüll, árboles nativo mu, funachi mamüll mu, fey mu tripay, antreke tripay. Ah, o sea, como callampa más grande, dijéramos, también, ya. Ah, pütro. Y püke. Püke, Chanzu. El changle. Sí. Fey müley iyael che, kom che ip. Ya. Kuyfi. Fewla fey ngewelay pütro, tripawelay pütro fewla. Kiñeke tripakefuy karü mapu mu, welu ka llükafalingen mu, kom kam ti mapu fewla veneno mülelu, kom cultivado, fungicida, herbicida, todo. Ya. Ka fey ti püke ka ngewelay, ngewenulu kay kuyfike mamüll. Chanzu fey petu inengekay ka, welu llükafali ka, llükafali, kom pülelu mawida mu fey wingka parama mekey ñi líquido fungicida engün pu, pa cultivar pino, para enfermedades. Entonces, llükafali yenmu kom. Ya. Y ka pütra ka che tañi pütra cuerpo fewla fey ka llowelay ka pu. Wimiti wingka lawen engün am. Ya. Fey ka kutran pütray che, fey mejor ifalay. Kuyfi fey mu ñay che mongey, fey mu che kuyfi ñi küme iyael. Feley. Entonces, peñi, como que aparentemente, ¿no es cierto?, la tierra ya no nos quiere alimentar, ya no nos quiere cobijar, como que ya no nos quiere cuidar, como que nuestra madre tierra nos está como desconociendo también, pero es por culpa de nosotros, ¿no? Usted dice, peñi, por ahí en alguno de sus discursos que ha hecho, por ahí dice: "Ñochi laley taiñ mapu ka iñchiñ taiñ chengen ka ñochi laleiñ". Feley, peñi. Feley, peñi. Kiñe kushe püllü, kushelu dewma, kutrani ñi foro, kutrani ñi kuwü, awantawelay, ka newe pelowelay, fey niey fentren püñeñ. Fey chumngechi ayülefule rume, afümelalu ñi püñeñ, küchatulelalu ñi püñeñ, ilelalu ñi püñeñ, no puede. Ya. Ay, kofketumafun kay feley kay, iney kay küchatulelaenew kay ñi püñeñ, ay, dewmalafun korü, kosilafun ñi püñeñ, chuman kay, ti kusheke püllü no awantawenulu. Mapu ka feley. Ya. Chumngechi ayülefule rume iñchiñ taiñ küme mongeleaetew, welu ka dewma newe kusheley, newenngewelay, yafüngewelay, kutranküley taiñ mapu, weñangküley, lladküley, fey tañi furi mew, fey tañi puñ mew reke witruwitrungey mollfüñ. Katrükamekengey, teyfukamekengey, tralkatumekengey, lüpümkamekengey, katrüñmangey ñi pu püñeñ. El pu püñeñ es el hijo de la madre tierra, que son los árboles. Rüngakamekengey, tropümkamekengey, la sangre que corre en el cuerpo de una mujer humana, diríamos, en la madre tierra es el agua. Todas esas venas, napas subterráneas que le llaman, que corre debajo, hoy día ese está todo contaminado con los tantos entierros de los basurales, ¿cómo llaman esto en otro nombre más científico? Que entierran basura. Ya. Y eso, desecho percolado, pingey, parece más. Sí. Se filtra en los nervios, diríamos, en las napas, y el agua esa ya va todo contaminado. Ya. Entonces, por eso ella está muriendo y también está muriendo sus hijos que en ella vive. Angkünagmekey wingkul, angküngey mawida, o en este año, tüfachi tripantu, cuando uno mira, adkintuy mawida, están los hualles secos, los maquis secos, las quilas secas, coihue seco, todos los arbolitos nativos están muriendo. Se están secando, sí. Y nosotros que también somos sus hijos, también estamos muriendo. Ya. Müley kutran. Müley kutran. Fill kutran. Fill kutran mülemülengey. La machi ya no lo están conociendo. Los doctores no lo están conociendo. Están apareciendo muchas enfermedades. De repente a algunos le dan un nombre y bueno, pero así va. Wecha amuley. Kümewelay kürüf. Lif kürüf ngewelay, podi kürüf, nümüy kürüf. Küme wülwül mapu, ese buen aliento de la tierra que uno respira, y ese le da aliento, le da vida, le da fuerza. Eso no existe, un aliento, un wülwül fuerte, oloroso, hediondo, respiramos, y ahí falla el organismo de uno. Pewmangen küme amuafuy tüfachi dungu, allkütule pu peñi, allkütule pu lamngen, longkontukule pichike doy, kuidatuliyiñ mapu, liftuliyiñ mapu, kuidatuliyiñ ko, kuidatuliyiñ sayen ko, mülekafuy kiñeke trokiñ, petu müley. Küme serfinietufiliyiñ, fey küme amukatuafuy mongen ka. Feley, pu peñi. Feley. Ya, pewkaya. Pewkaya.